Salam. Saya membawa renungan ini dengan judul Hampa dan Sia-sia. Bacaannya Pengkhotbah 2 ayat 1 sampai 17. Salam sejahtera untuk semua basudara. Kaka ade, papa mama, to'o te'o, kotong bakatumu lai di ini renungan. Dan seperti biasa, beta tau kotong semua ada dalam keadaan babae, sanang, karna Tuhan pasti lindungi sang kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang. Mau ajak kotong semua untuk bisa berteduh diri, dengar firman, karna kalo kotong dengar firman, kotong pung hati tenang, pikiran tenang, maka kotong pung kerja hari ini juga tenang. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong semua berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang bae, kotong su berteduh diri karna kotong siap untuk dengar firman. Roh Kudus memberkati kotong semua, supaya ini firman benar-benar tatanam dalam botong pung hati dan botong pung pikiran. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Papa mama, to'o te'o, om tanta, kaka ade, dan semua anak-anak, hari ini renungan pung judul Hampa dan Sia-sia. Bacaan dari Pengkhotbah 2 ayat 1 sampai 17. Dan nats untuk kotong pung renungan hari ini dari Pengkhotbah 2 ayat yang ke-17. Dia pung bunyi bagini. Sebab itu, aku membenci hidup, karena bagiku apa yang dilakukan di bawah matahari itu menyusahkan. Sesungguhnya, semua itu kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Papa mama dan semua kaka ade yang Tuhan Yesus pasti sayang sang kotong semua. Ada satu orang yang sukses di dunia bisnis. Dia rasa bahwa dengan kekayaan yang sangat banyak, maka semua masalah dalam dia pung hidup dapat diatasi. Dan memang dia menikmati segala kenikmatan dunia ini. Tapi lama-lama dia rasa ke ini hidup ni hampa. Biar dia su punya dia segala, tapi rasa ke di dalam ini hati ni son bisa diisi deng uang, deng popularitas, deng harta kekayaan. Dia pun mulai batanya, apa arti ini semua kalo akhirnya be tetap rasa kosong di ini hidup? Be su punya semua. Segala macam harta kekayaan be punya. Tapi di dalam be pung diri ni rasa ke kosong. Dalam kotong pung bacaan ini hari, Pengkhotbah ju cerita tentang pencarian akan makna hidup melalui pencapaian-pencapaian dunia. Dan ia kejar hanya kesenangan, kekayaan, kebijaksanaan, dan juga kerja keras. Tapi akhirnya, dia juga rasa kecewa, dia rasa hampa, dan dia rasa sia-sia. Di ayat 17, diungkapkan tentang kekecewaan yang sangat dalam terhadap hidup yang dia jalani, yang menurut Pengkhotbah, itu samua tu hanya sia-sia sa, dan sama ke usaha menjaring angin. Semua pencapaian son bisa bikin bahagia sejati. Ko dia su sadar bahwa ini hidup ni hanya bersifat sementara dan son bisa sepenuhnya dikendalikan oleh manusia. Papa mama dan semua basudara yang dikasihi Tuhan Yesus. Sesungguhnya, kalo hanya mau cari kebahagiaan dan hal-hal duniawi, sama ke kesenangan, kekayaan, atau kesuksesan semata-mata, itu son akan pernah kasi puas sang kotong pung hati. Hanya rasa ke hampa dan sia-sia. Karna itu, kotong semua ni diajak untuk kotong bisa fokus kotong pung hidup hanya pada Tuhan yang jadi sumber kebahagiaan. Jadi botong fokus hidup tu hanya untuk Tuhan, dan botong percaya Tuhan tu sumber kekuatan. Mari kotong mulai membangun kotong pung hubungan yang benar deng Tuhan, dan kotong hidup sesuai dengan kehendak-Nya, supaya kotong semua bisa bahagia, kotong semua bisa mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Kotong bersyukur kepada Tuhan untuk semua yang sudah Tuhan Yesus buat dalam botong pung hidup. Sekarang kotong su bisa menjalani botong pung hidup karena kotong tahu Tuhan Yesus son kas tinggal sang kotong. Ini firman yang akan kotong jadikan dasar untuk kotong melangkah dalam menjalani ini hidup. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adik, terima kasih kotong su dengar firman deng baik. Tapi jang lupa kotong like, kotong subscribe, bagi pi semua basudara. Tapi juga bagi di grup-grup keluarga, sahabat, karena dengan begitu kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Salom.